Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bă tơm bơ̆n, Tơ'ngla wei lăng păng tơgŭm bơ̆n lăm tôm tơdrong, ăn kơ bơ̆n oei hiôk hian. Tơdah pơma kơ tơdrong pŭn hiôk tôm mah, tơchĕng kơ 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk hnam kŭm plei Pơdôr bơ̆n. Pơma tơklah wă khan tơring Hnar bơ̆n. Bơ̆n bơih tơm yua kơ đơ̆ng đon lui bơ̆n đei jơhngơ̆m 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, na tơmam lăm hnam 'Bok Kei-Dei, mă phe 'ba, mă jên tơmam, bơ̆n jô̆ khan tôm mah rơkah rơkai bơih, noh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei sư ăn, bơnê 'Bok Kei-Dei tơdrong noh. Na jơ 'nâu kŭm apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'Bă tơm bơ̆n, ăn kơ bơ̆n liĕm akâu hiôk 'lơ̆ng đei jơhngơ̆m pran, kŭm wă kơ sư tơgŭm bơ̆n oei hơđơ̆ng dơ̆ng kơjăp lăm sư khŏm khŏm. Noh tơdrong hơpơi mă đơ̆ng kơdih kâu inh hơdrol hloh. Apinh 'Bok Kei-Dei ăn tơdrong chơt hiôk kơ rim 'nu. Jơ 'nâu hơdrol bơ̆n mơ̆t pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Tơchĕng lăm hla bơar 'nâu, rŏ lăng kŭm lơ 'bok bơtho, thây bơtho, dah klah song bơ̆n bơtho tơ'bôh bơ̆n lơ 'măng bơih. Na inh kơdih jơ phŭt 'nâu mă loi đơ̆ng inh kơdih, nơ̆r 'nâu nhen pơhrăm kơ inh hơdrol hloh. Na inh kŭm wă tơ'blŏk ăn kơ bơ̆n mơ̆n. Hơdrol hloh bơnê kơ 'bok bơtho tơm wei lăng hnam kŭm plei Pơdôr, lu thây bơtho đei hơkŭm hơdai jơ 'nâu, lu kră hnam yang jang lăm hnam kŭm plei Pơdôr bơ̆n, păng đĭ đăng lu bơngai bơ̆ jang kơ rim pơlei đei 'măn jơ hơkŭm hơdai jơ 'nâu. Inh kŭm bơnê kuh kơ 'nhŏng oh mih ma duch nă, pơlei pơla, khul bơngai lui lăm hnam kŭm plei Pơdôr bơ̆n, kŭm đei hơkŭm hơdai jơ wơ̆t mă 'bar 'nâu. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Hơdrol bơ̆n pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n tơchĕng hơdai lăm tơdrong hơmon, wă kơ bơ̆n 'bôh tơdrong 'Bok Kei-Dei sư oei hơdai đơ̆ng chăl sơ̆ mă truh kơ bơ̆n dang ei, mă loi lu bơngai Israel. Lăm hla bơar Hơmon mă 2 chăl 1 đei chih roi thoi âu, bơ̆n kŭm băt bơih, pơtao Solomôn, sư krao khan apinh 'Bok Kei-Dei, yua kơ 'bă sư 'Bok Kei-Dei pơdrâu bơih, sư pơtrơp oei hơmuh ưh tam mă kră ôh, na wă jang pơm pơtao, pơtrơp păl 'bă sư. Sư tơtăm hli dêh. Lei na sư apinh thoi âu. Sư ưh kơ apinh ôh tơdrong mơdrŏng mơ̆ng đe pơyom dah tơdrong wă pơrăm lu bơngai pơkơnê̆ kơ sư. Păng kŭm ưh kơ apinh wă kơ arih sot. Mă lei sư apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn kơ sư gơh gei đei đon hlôh wao. Tơdrong sư apinh thoi noh kơnhăm sư wă kơ gơh wei lăng kon pơlei pơla Kră Yang kiơ̆ trong 'Bok Kei-Dei. Sư tơtăm tơdrong 'nâu. Tơpă mơ̆n, sư băt kơ ưh kơ đei 'Bok Kei-Dei tơgŭm sư lei sư ưh kơ gơh ôh, ưh kơ kĕ ôh tơdrong jang tih kơnat noh. Thoi noh 'Bok Kei-Dei lăp đon tơdrong sư apinh noh, na ăn kơ sư gơh gei tơpă mơ̆n. Ăn tơdrong hlôh wao gơh gei sư, kŭm ưh kơ dơ̆ng mă dei, kŭm ăn kơ sư đei mŭk tơmam mơdrŏng tih lah mơ̆n. Sư ưh kơ apinh ră, 'Bok Kei-Dei sư lăp đon, kŭm ăn lah mơdrŏng tih, noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih roi thoi noh. Na đe hơlen nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơbăt kơ bơ̆n dĭng mah lu pơtao mă hơdrol dah đơ̆ng rŏng kơ sư ưh kơ đei bu thoi noh. Wă khan sư hloh đĭ đăng. Noh tơdrong pŭn hiôk 'Bok Kei-Dei ăn đĕch kơ sư, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Na jơ 'nâu bơ̆n băt bơih lăm tơdrong hơgei mă tơdrong mơdrŏng đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn ngăl. Jơ 'nâu bơ̆n ưh kơ pơhrăm pơma 'bơm tơdrong hơgei ôh, bơ̆n pơma 'bơm gah tơdrong mơdrŏng. Lei tơdrong mơdrŏng gah sĕch akar na ưh kơ pơ̆n pơma ôh. Hnam kŭm plei Pơdôr bơ̆n 'Bok Kei-Dei ăn, thoi nhen ră khan blŭng a hei, hloh đĭ đăng bơih tơring Hnar bơ̆n. Na 'nâu bơ̆n pơma gah tơdrong mơdrŏng wă khan gah tơdrong 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n pơhrăm hơdai tơdrong 'nâu. Kơ̆l bai wă bơ̆n pơhrăm hơdai jơ phŭt 'nâu, kiơ̆ inh dan khan mơdrŏng gah tơdrong 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n pơhrăm arih lơ âu. Bơ̆n tơchĕng hơdai mă minh. Mơdrŏng gah tơdrong 'Bok Kei-Dei wă khan thoi yơ, đơ̆ng trong 13 truh trong 15. 'Nâu bơ̆n pơhrăm 'biơ̆ lăm wă kơ 'bôh tơdrong mơdrŏng gah tơdrong 'Bok Kei-Dei noh thoi yơ. Hơdrol kơ wă kơ 'bôh 'biơ̆ tŏ sĕt tơdrong mơdrŏng gah tơdrong 'Bok Kei-Dei noh bơ̆n tơchĕng lăm jơhngơ̆m bơngai bơ̆n wă liơ mơ̆i. Na bơ̆n lăng arih lơ âu. Mă minh iĕ 'nâu khan jơhngơ̆m đon kon bơngai wă. Bơ̆n kơtơ̆ng bơngai đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei hei. Đei minh 'nu lăm tơpôl noh, sư apinh Kră Yang Yêsu bơtho 'nhŏng sư, wă kơ 'nhŏng sư dô̆ asong tơmam đơ̆ng 'bă bre sư sơ̆. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei ưh kơ roi hơdah lei. Yua kiơ mă sư apinh thoi noh, song ưh kơ lăp ah, dah thoi yơ. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei roi. Na yua khan đei li yơ. Mă lei Kră Yang sư ưh kơ thoi noh, bơ̆n tơchĕng tơdrong noh hmă đĕch. Wă khan mưh apinh jơ̆ hmă đĕch, mă chăl sơ̆ mă dang ei. Mă lei Kră Yang sư 'bôh lăm jơhngơ̆m kon bơngai lăm to thoi yơ. Lei na sư tơl khan kơ bơngai noh thoi âu. Kră Yêsu sư khan, sư jur lăm teh đak ưh kơ trŏ wă pơm kră sek tơlang wă dô̆ asong mŭk tơmam ôh. Sư tơl thoi noh. Sư jur lăm teh đak âu kơnhăm wă pơklaih kon bơngai đơ̆ng tơdrong yoch. Noh tơdrong sư jur wơ̆t mă blŭng a jing bơngai lăm teh đak âu sơ̆. Lei sư pơma kơplah sư bơ̆ jang kơ 'Bă sư. Ăn dah hơmon chih roi tơdrong sư tơl lăm âu na 'bok Sachê. 'Bok Kei-Dei mơnat ăn, 'bok khan Yêsu pơklaih tơdrong yoch sư. Bơngai kơnê̆ yoch, mă lei sư băt tơbral, sư lui Kră Yang mơnat ăn. Lei sư tơl lăm noh, lăm Luka chăl 19 trong 10, nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih thoi âu. Yêsu khan: Inh Kon Bơngai, jur tơla teh âu, wă chă lu bơngai mă kuôl kơ trong, wă pơklaih yoch sư. Chă lu bơngai kuôl kơ trong, dah mă wơl kơ trong. Khan đĭ đăng kon bơngai bơ̆n wơl kơ trong bơih, weh ataih na 'Bok Kei-Dei kiơ̆ tơdrong yoch noh bơih. Yêsu druh mơai bơ̆n, achăng lăm pơlei 'lơ̆ng sư jur teh đak âu, chă kon bơngai bơ̆n wă pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Lăm noh đei inh păng đĭ đăng lu bơ̆n. Noh tơdrong Kră Yang kơnhăm. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Ưh kơ dơ̆ng bơdei yơ, đơ̆ng rŏng kơ sư khan kơ bơngai noh, sư khan kơ đĭ đăng tơpôl bơdei lah mơ̆n. Sư khan thoi âu: Iĕm athei kơchăng kơdih, 'nĕ kơ mă hăt kơ mŭk tơmam dêh, arih chơt hiôk ưh kơ đơ̆ng mơdrŏng ôh. Trong 15. Bơ̆n tơchĕng nơ̆r 'nâu, tơdah bơ̆n hơlen hơnat kơ hlôh. Mă lăm hnam tơnŏ, mă lăm hnam 'Bok Kei-Dei. Tih gia, tơ hnam kŭm đe dôr bơ̆n, inh 'bôh pơm tơ 'nguaih 'nâu. Ăn tính số jên kơ băt dôm yơ, mă lei bơ̆n pơm hơrei đĕch, rŏ jên bơ̆n mah bơih. Rơkah bơ̆n pơm ưh kơ đei hơnat. Tih gia, hnam kŭm noh nhôn wă pơm ngôi kơdeng lơ noh, rŏ lăng chă jên kŭm ưh kơ 'bôh ôh hơnat. Noh lăm hnam 'Bok Kei-Dei, mă lăm hnam tơnŏ lei. Mă lei yua kơ kiơ lơ âu khan rih chơt hiôk ưh kơ đơ̆ng mơdrŏng ôh. 'Nâu wă pơma tơ'blŏk ăn kơ inh rim 'nu kơ bơ̆n tơdrong kiơ. Na, jơ 'nâu wă kơ bơ̆n tơchĕng. Bơ̆n băt mơdrŏng tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei kơnê̆ ôh. Lu bơngai mơdrŏng băt 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei đei yua tơpă. Bơ̆n 'bôh đơ̆ng hnam tơnŏ truh lăm hnam 'Bok Kei-Dei. Mưh bơ̆n đei jơhngơ̆m 'mêm 'Bok Kei-Dei na tơdrong bơ̆n đei na yua dêh. Yua lơ hloh kiơ̆ tơmam bơ̆n đei 'Bok Kei-Dei ăn. Mă lei thoi noh, wă kơ bơ̆n băt tơ âu. Mŭk tơmam đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kon bơngai bơ̆n wă kơ bơ̆n rih hiôk chơt. Mă lei, dah jơhngơ̆m đon bơ̆n hăt kơ mŭk tơmam dêh, lei yang kơnê̆ kư̆m yua mŭk tơmam, pơm kơ bơ̆n jing đĭch kơ mŭk tơmam. 'Nâu wă pơma tơdrong 'nâu. Mơdrŏng ưh kơ chơt, rih chơt hiôk ưh kơ đơ̆ng mơdrŏng ôh, wă khan mưh bơ̆n hăt dêh mŭk tơmam na, kư̆m bơ̆n jing đĭch. 'Nâu wă pơma khan anih 'nâu, na apinh 'Bok Kei-Dei tơ'blŏk inh rim 'nu bơ̆n tơchĕng iŏk lăm tơdrong 'nâu. Na mưh khan thoi 'nâu, na tơdrong rih bơ̆n ưh kơ hiôk bơih, mưh bơ̆n jing đĭch. Bơ̆n tơ'ngla, mŭk tơmam 'Bok Kei-Dei ăn yua kơ phương tiện bơ̆n yua na, noh gơh lăm tơdrong 'lơ̆ng trŏ. Mưh khan bơ̆n jing đĭch bơih na, bơ̆n pă tơchĕng bơih tơdrong trŏ 'lơ̆ng. Bơ̆n năm đĭ tơdrong mă ưh kơ lăp thoi yơ bơ̆n kư̆m năm, na jing bơ̆n ưh kơ hiôk. Thoi kơ bơngai mơdrŏng wă rih ling lang, mă lei sư sơ'ngon, tuch luch sư ưh kơ kiơ̆ Kră Yang, yua kơ sư pơm đĭch kơ mŭk tơmam. Bơ̆n băt lăm hla ar Luka, apinh mơnat, lăm hla ar Mathiơ, chăl 19 trong 16 truh 22. Bơngai mơdrŏng wă rih ling lang sư apinh Kră Yang, tuch luch Kră Yang pơlong đĕch, athei tĕch mŭk tơmam sư, tơgŭm bơngai dơnuh hin na kiơ̆ Sư. Mă lei sư sơ'ngon bơih, tuch luch sư 'mêm mŭk tơmam, yua kơ sư đĭch kơ mŭk tơmam, jing sư hơchăng, sư brŏk hơ'ngon. Noh tơdrong mă jơhngơ̆m kon bơngai bơ̆n sư đei thoi ei. Tơpă, Kră Yang 'bôh lăm jơhngơ̆m đon kon bơngai bơ̆n 'maih wă chă mŭk tơmam ala teh âu ưh kơ kĕ hrăp ôh. Noh Kră Yang Sư 'bôh jrŭ, wă khan ataih roi sĭn to, wă khan ưh kĕ kơ hrăp ôh, wei khŏm khŏm đĕch. Lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih pơma 'bơm tơdrong noh, lăm hla bơar Jôp, chăl 20, trong 20a. Yua kơ sư 'maih wă ưh kơ hrăp ôh. Yua kơ sư, noh pơma kơ kon bơngai bơ̆n. Wă khan tơdrong 'maih wă bơ̆n lăm teh đak âu ưh kơ hrăp ôh. Noh tơdrong jơhngơ̆m kon bơngai bơ̆n 'Bok Kei-Dei Sư 'bôh, mă bơ̆n kơdih kư̆m mơn thoi 'nâu. Apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, wă kơ bơ̆n tơchĕng lơ âu. Thoi noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơbăt ăn kơ bơ̆n, wă kơ bơ̆n kơchăng huay kơ mă hăt kơ mŭk tơmam dêh. Lăm Timôthê mă mônh chăl 6, trong 9, trong 10. Đe chih thoi âu, tơ'blŏk kơ bơ̆n. Lu bơngai wă chă mơdrŏng, yang Satan gô pơhlŭ sư, na sư jing 'maih chă tơdrong âu tơdrong to. Tơdrong kư̆ kă, tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng kơ sư, na sư gô đei răm 'Bok Kei-Dei phak. Bơngai bu hăt kơ chă jên, sư gô pơm tôm tơdrong kơnê̆. Đei bơngai lu mơnah hăt kơ chă jên ling lang, na sư jing achăng tơdrong lui sư, păng sư gô đei lơ tơdrong ơh sơ'ngon. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan noh. Apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm inh rim 'nu bơ̆n tơchĕng iŏk tơdrong 'nâu, wă kơ bơ̆n weh wer đơ̆ng tơdrong 'nâu, huay kơ thoi mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan noh. Noh jơhngơ̆m kon bơngai bơ̆n 'maih wă, mă ưh đĭ đăng, dôm yơ bơngai sư thoi 'nâu. Mă lei gah 'Bok Kei-Dei Sư wă kơ bơ̆n thoi yơ, bơ̆n tơchĕng mă 'bar noh. Tơdrong 'Bok Kei-Dei wă. 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n, 'Bok Kei-Dei ưh kơ wă kơ bơ̆n ham kơ mŭk tơmam ala teh ôh. Sư wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m hiôk kơ dôm tơmam mă Sư ăn kơ bơ̆n đei. Na tơdrong 'nâu mă hơnat dêh. Mă lei dah bơ̆n đei 'Bok Kei-Dei tơpă, 'Bok Kei-Dei hơmet jơhngơ̆m bơ̆n thoi noh. Dah bơ̆n đei thoi noh bơih lei jing tơdrong arih bơ̆n hiôk 'bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei. Thoi lăm Hêbrơ chăl 13 trong 5 đei chih thoi âu: Iĕm 'nĕ kơ ham mŭk tơmam ala teh, iĕm đei dôm yơ, iĕm hiôk hiai dôm noh. Yua kơ 'Bok Kei-Dei khan bơih, Sư khan: Inh ưh kơ đei layơ achăng lê̆ iĕm ôh. Noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơkă kơ rim 'nu bơngai bu mă lui jing kon Sư. Mă đơ̆ng chăl sơ̆ khơ̆ kơ bơ̆n dang ei, bơ̆n lui ngeh thoi ei, wă kơ 'Bok Kei-Dei gŭm bơ̆n kiơ̆ thoi nơ̆r Sư khan noh. Lei tơdrong mơdrŏng đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kon bơngai bơ̆n, thoi noh wă kơ bơ̆n lui gơnang Sư, gơh tơgŭm bơ̆n jing bơngai đei yua kơ lăm tơdrong jang Sư. 'Nâu tơdah 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n mơdrŏng, wă kơ bơ̆n gơnang Sư, bơ̆n huay gơnang kơ mŭk tơmam bơ̆n đei, yua kơ mŭk tơmam bơ̆n đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn. Bơ̆n gơnang Tơ'ngla mă ăn bơ̆n noh, na bơ̆n jing bơngai đei yua kơ tơdrong jang Sư. 'Nâu tơdrong hơpơi mă đơ̆ng inh rim 'nu bơ̆n bơngai lui jing kon 'Bok Kei-Dei. Lăm Timôthê mônh, chăl 6, trong 17 truh 19. 'Nâu 'bok Pôl chih kơ Timôthê, pơkă kơ Timôthê, athei Timôthê khan kơ lu bơngai mơdrŏng. Tơdrong arih thoi yơ wă kơ đei yua kơ 'Bok Kei-Dei noh, 'Bok Kei-Dei lăp đon. Sư chih thoi âu, apinh tơ'blŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Ih khan kơ lu bơngai mơdrŏng, 'nĕ pơang akâu kơdih, păng khan kơ sư, 'nĕ gơnang kơ mŭk măk sư mơdrŏng. Athei sư tơchĕng gơnang kơ 'Bok Kei-Dei đĕch gơh tơgŭm sư. Tơdrong mơdrŏng ưh kơ kơjăp nhoi ôh. 'Bok Kei-Dei hơlăng, Sư ăn kơ bơ̆n tôm tơmam bơ̆n kăl yua, wă kơ bơ̆n chơt hiôk. Ih khan kơ lu bơngai mơdrŏng, athei pơm jơhngơ̆m 'lơ̆ng păng đe, păng athei gơh tơgŭm mơnat kơ lu bơngai dơnuh hin tơmam. Dah sư hơlăng kơ đe thoi noh, mŭk măk sư huach 'biơ̆ mơ̆n, mă lei sư mơdrŏng tôm tơdrong nơ̆r pơma đơ̆ng 'Bok Kei-Dei tơgŭm sư ling lang, păng sư gô iŏk tơdrong arih ning mônh. Noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơkă kơ lu bơngai mơdrŏng thoi noh. Hơpơi 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, inh dơ̆ng 'biơ̆ tơsĕt mă nuih. Bơnê 'Bok Kei-Dei mơ̆n, lăm Bơhnar bơ̆n thoi mă blŭng kơtơ̆ng ang, jê̆ 'bôh tơpă, hnam kŭm plei Bơdôr bơ̆n. Tơdrong yua jơ̆p jang mă đơ̆ng duă Bơhnar bơ̆n truh tơ tỉnh nai thoi Đăk Lăk. Tơ yơ dơ̆ng, wă khan tơdrong mă bơ̆n tơgŭm tơiung lăm tơdrong jang 'Bok Kei-Dei noh, đơ̆ng bơ̆n tơgŭm lơ dêh. Mă hnam kŭm nhôn hla mơ̆n, krao khan hơpơi ki năm ba, nĕnh rao bơ̆n krao khan wă keh lah ki bơih ră. Hnam Chă Viêng ưh tam mă đei, na dang ei oei pơm truh kŭm tơring hơnăp ngày mùng 4 kơnh. Kŭm dang ei băt hăm keh dah ưh. Na jing gơ̆t lê̆ pă 100, oei hre kơ Bơdôr bơ̆n. Krao khan, kiơ̆ kơ nhôn hơpơi, 'Bok ăn lăm kơ hơnăm năp na wă pơkeh kơ bơ̆n ei. Na chĕng ưh kơ đei tinh lai, na hiôk dêh bơih. 'Bok Kei-Dei tuh pŭn hiôk bơ̆n. Đơ̆ng plei Bôih nhôn kŭm iŏk mơ̆n, ăn đang na bơih, pă hnam kŭm bơ̆n. Ưh kơ sĭ hơdrô̆ hnam kŭm đuaih yŏh, mă tơ yơ 'Bok Kei-Dei yua bơ̆n tơgŭm lơ hơnih, noh tơdrong mă jang 'Bok Kei-Dei Sư lăp đon, apinh 'Bok Kei-Dei tuh pŭn kơ bơ̆n. Inh đei mă nuih tơsĕt đei tơdrong tơchĕng iŏk hnam kŭm nhôn, wă krao khan nhôn đei kơ'bah, wă kơ 'net 'net lăm tơdrong lui. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm âu wă kơ bơ̆n tơchĕng hơdai nơ̆r apinh blŭng, mơdrŏng gah tơdrong 'Bok Kei-Dei wă khan thoi yơ? Tơsĕt sư kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Timôthê 1, chăl 6 trong 6 khan: Dah bơ̆n lui tơpă hăm đĭ jơhngơ̆m, noh kŭm dang bơ̆n mơdrŏng mơ̆n, yua kơ jơhngơ̆m bơ̆n hiôk 'lơ̆ng păng Sư bơih. Dah bơ̆n lui kơ Kră Yang tơpă hăm đĭ jơhngơ̆m, noh dang bơ̆n mơdrŏng mơ̆n. Tơpă mơ̆n mưh bơ̆n đĭ jơhngơ̆m bơih, 'Bok Kei-Dei ăn Yang 'Lơ̆ng pơgơ̆r bơ̆n tôm tơdrong bơih, chĕng mă thoi yơ bơ̆n hiôk ngăl bơih. Na ưh hiôk na yua kơdih bơ̆n đĕch, bơ̆t hơnih yơ oei đei kơdih bơ̆n na, bơ̆n dŏ bơih bơ̆n oei ưh kơ hiôk, yua ưh kơ năm kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei. Mưh đĭ jơhngơ̆m bơih lei bơ̆n hiôk 'lơ̆ng hăm 'Bok Kei-Dei bơih, noh dang mơdrŏng. Yua kơ mơdrŏng wă khan hiôk, mă lei ưh kơ tôm mah truh gah bơhngol. Na mưh hiôk 'lơ̆ng hăm 'Bok Kei-Dei na sư 'bơm jrŭ hlom đơ̆ng gah bơhngol truh sĕch akar. Noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơbăt ăn, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Apinh 'Bok Kei-Dei gŭm bơ̆n wă kơ thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan 'nâu. Noh tơdrong mă mơdrŏng gah tơdrong 'Bok Kei-Dei. Mă 'bar 'nâu bơ̆n tơchĕng hơdai wă khan trong sư. Pơm thoi yơ wă kơ bơ̆n mơdrŏng gah tơdrong 'Bok Kei-Dei? Đơ̆ng trong 16 truh trong 21. Lăm âu hơdrol kơ wă kơ băt pơm thoi yơ wă kơ gơh mơdrŏng gah tơdrong 'Bok Kei-Dei, bơ̆n wer weh tơdrong mă ưh kơ 'lơ̆ng, Yuăn khan tiêu cực. Tơdrong 'nĕ kơ rok. Mă minh 'nâu 'nĕ kơ pơm thoi bơngai kơhlôh. Na bơ̆n hơlơ̆k lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei mă đei bơngai đŏk hei lăm hla ar trong chăl trong 'nâu. Dah kiơ̆ kon bơngai bơ̆n lăng bơngai mơdrŏng 'nâu ưh kơ trŏ kơhlôh ôh, bơngai hơgei. Yua kiơ? Bơ̆n 'bôh lăng sư na sư jang đei 'ba lơ, mŭk drăm sư lơ. Sư ưh kơ huach kơ kă ôh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih khan sư pơm ming pơk tih dơ̆ng. Na sư tah đĭ mŭk tơmam sư lăm ei. Wă 'măn lê̆ kơ đunh sơnăm, 'nâu hơgei dêh. Ưh kơ huach kơ kă, na wă kơ pơdơh hiôk, sŏng sa phĭ mah rơkah kai. Kiơ̆ kon bơngai bơ̆n 'nâu jĭ lăp dêh bơih, trŏ dêh, mă lei yua kiơ Kră Yang Sư jô̆ bơngai âu khan bơngai kơhlôh? Bơ̆n 'bôh bơdâu tơsĭt. Sư chă mong mŭk tơmam dang ei đĕch. Ưh kơ chă mong mŭk tơmam tơ plĕnh ti ning mônh. Ưh kơ hlôh 'bơ̆t đei. Wă khan dang ei đĕch na jơ̆ hiong tôch, ning mônh ưh kơ đei hiong. Sư ưh kơ hlôh yua kơ sư chă mong dang ei đĕch. Mưh khan chă mong dang ei đĕch 'nâu jơ̆ ưh kơ băt bơnê kơ 'Bok Kei-Dei bơih. Na bơ̆n lăng âu bơ̆n tơchĕng 'bar tơdrong. Bơngai âu khan ưh kơ băt bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n 'bôh tơdrong mă sư ưh kơ băt bơnê kơ 'Bok Kei-Dei 'nâu bơ̆t anih yơ? Noh yua sư tơchĕng khan tơdrong sư pơm, sư jang păng dôm tơmam sư đei na khan tơmam sư kơdih ngăl. Tơdah bơ̆n lăng lăm âu lăm 'bar trong, đơ̆ng trong 17 truh tơ trong 18. Tơdah bơ̆n jô̆ nơ̆r khan kơdih inh na truh tơ pơđăm 'măng. Lăm 'bar trong sư pơđăm 'măng, wă khan sư kơdih ngăl. 'Nâu wă pơma kơ sư tơchĕng kiơ̆ kơdih đĕch, sư ưh kơ tơchĕng ôh gah tơdrong 'Bok Kei-Dei. Wă tơ'bôh kơ bơ̆n tơdrong 'nâu, kơlih thoi ei na Kră Yang khan sư bơngai kơhlôh. Bơ̆n 'bôh lăm anih nai nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lăm Luka chăl 17, trong 11 truh 19. Lăm âu, Kră Yang pơklaih 10 'nu bơngai 'bơm chin. Yêsu jur teh đak âu jing bơngai sơ̆, Sư pơklaih lu bơngai jĭ chin. Chĕng jĭ chin mă sơ̆ dang ei bơ̆n 'bôh hơnat dêh kơ wă hơmet ming. Mă lei tơdrong mơsêh Kră Yang pơklaih ăn lu sư. Mă lei lăm âu, lăm 10 'nu noh, sĭn 'nu ưh kơ băt bơnê Kră Yang. Kră Yang Sư ưh kơ lăp đon ôh. Băt kơdih sư klaih bơih ră, mă lei sư ưh kơ bơnê. 'Nâu wă khan na tơpă jơhngơ̆m kon bơngai bơ̆n 'bônh kơ hiơt. Hiơt tơdrong 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n, bơ̆n 'bônh kơ hiơt. Bơ̆n hiôk dêh hnang bơ̆n kư̆m hiơt mơ̆n. Lơ tơdrong mă pơm kon bơngai bơ̆n 'bônh kơ hiơt. Mă lei wă kơ bơ̆n tơchĕng iŏk thoi 'bok Đawit sư pơma. 'Bok Đawit sư pơma lăm Hơri sô 103 trong 2. Sư khan thoi âu: Ơ bơhngol inh, kơkuh bơnê bĕ Kră Yang, 'nĕ hiơt dôm tơdrong 'lơ̆ng Sư pơm. Khan bơhngol sư 'nĕ hiơt dôm tơdrong 'lơ̆ng Kră Yang pơm. Wă kơ bơ̆n thoi 'bok Đawit 'nâu. Đơ̆ng bơhngol bơ̆n huay kơ hiơt dôm tơdrong Kră Yang pơm kơ bơ̆n. Bơ̆n jô̆ đơ̆ng gah bơhngol truh sĕch akar bơ̆n kĕ kơ jô̆ ôh tơdrong 'lơ̆ng Kră Yang pơm kơ bơ̆n, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Noh tơdrong bơ̆n weh wer, ưh kơ băt bơnê noh, ưh kơ hlôh bơih bơ̆n năp 'Bok Kei-Dei. Ưh kơ hlôh mă 'bar, ưh kơ băt Tơ'ngla chĕp tơdrong arih. Bơ̆n 'bôh bơngai mơdrŏng noh, sư pơma lơ âu lăm minh trong 19 đĕch, tơdah bơ̆n wă jô̆, inh apinh đŏk kơ bơ̆n dơ̆ng, hei kơtơ̆ng bơih, inh apinh đŏk lăm minh trong 19. Lăp inh pơm đang bơih, inh wă khan kơ inh kơdih thoi âu: Inh đei mŭk drăm lơ wă 'măn kơ đunh sơnăm. Inh pơdơh bĕ, sŏng sa nhă đa phĭ mah rơkah rơkai, hiôk bơih inh. Tơdah bơ̆n wă jô̆ nơ̆r inh lăm minh trong 'nâu, sư pơma truh tơdrâu 'măng, lơ dêh. 'Nâu wă khan sư tơchĕng khan mŭk tơmam, tơdrong arih, khan nhen thoi sư tơ'ngla kơdih, gô mơ̆ng sư wă. Mă lei mă tơpă ưh ôh, bơ̆n băt 'Bok Kei-Dei Tơ'ngla chĕp tơdrong arih kon bơngai bơ̆n. Wă kơ bơ̆n hlôh tơdrong 'nâu, kơlih kơ 'Bok Kei-Dei bơih Tơ'ngla chĕp tơdrong arih bơ̆n. Thoi noh, 'Bok Kei-Dei khan kơ sư thoi âu: Ơ bơngai kơhlôh, măng kơnh bơih, Inh wă iŏk bơhngol ih. Đơ̆ng noh na ih lôch hloi măng kơnh, mŭk tơmam ih wă ăn ngôi kơ đe iŏk đĕch. Lăm trong 20 Kră Yang khan kơ sư thoi ei lah bơih. Lei 'nâu tơdah tơchĕng gah lu bơngai ưh kơ lui, lu sư tơchĕng tơdrong arih dang ei đĕch, na tơdrong arih ning mônh thoi yơ sư ưh kơ băt ôh. Jĭ trŏ thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan kơ bơngai 'nâu. Lăm hla ar Jôp chăl 27 trong 8, wă bơ̆n 'bôh lu bơngai ưh kơ lui na ning mônh sư thoi yơ. Inh apinh tơ'blŏk bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih thoi âu: Lu bơngai ưh kơ lui đei chang hơmĕng kiơ, mưh chăl arih âu tôch, mưh Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơdrâu lê̆ tơdrong arih lu sư? Noh wă khan sư hăm đei chang hơmĕng kiơ, hơhoi bơih. Wă khan mă đei mŭk tơmam lơ, tôch dang ei đĕch. Ning mônh ưh pă đei bơih, noh lu bơngai kơ lui. Mă lei, gah lu bơ̆n bơngai lui, jing kon 'Bok Kei-Dei bơih, bơ̆n băt hơđăl tơpă. Kơplah oei arih, bơ̆n gơh yua mŭk tơmam đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n. Na mưh bơ̆n lôch bơih, bơ̆n ưh pă gơh yua bơih. Noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan kơ bơ̆n, thoi kơ lăm Timôthê 1, chăl 6 trong 7, pơma 'bơm tơdrong noh thoi âu: Kơplah mĕ bơ̆n tơpŭ kơ bơ̆n oei nge sơ̆, bơ̆n ưh kơ đei chĕp tơmam kiơ tơlĕch tơ teh âu. Noh thoi lĕ kơ bơ̆n lôch ning mônh, bơ̆n ưh kơ gơh chĕp tơmam kiơ. Noh wă khan truh kơ lôch bơ̆n ưh kơ gơh chĕp ba tơmam kiơ mơ̆n, thoi kơ mĕ bơ̆n rơneh bơ̆n lăm teh đak noh. Noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơbăt kơ bơ̆n, kơlih thoi ei apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm inh, rim 'nu bơ̆n. Wă kơ bơ̆n huay kơ thoi bơngai kơhlôh noh. Wă kơ bơ̆n pơm thoi bơngai hlôh, bơngai hơgei băt tơdrong 'Bok Kei-Dei tơpă. Noh bơ̆n tơchĕng mă 'bar, noh bơngai hơgei. Athei pơm thoi bơngai hlôh, bơngai hơgei. Bơngai hlôh, bơngai hơgei noh sư tơplơ̆ kơ bơngai mă kơhlôh noh. Mă minh wă khan băt bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Hei na ưh kơ băt bơnê, noh bơngai hơgei 'bơ̆t năp 'Bok Kei-Dei noh băt bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n huay kơ hăt kơ mŭk tơmam ala teh. Bơ̆n wă tơchĕng gah tơdrong 'Bok Kei-Dei hơdrol hloh. Thoi noh bơngai hlôh wă khan bơngai băt tơpă dôm tơdrong, dôm tơmam đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn ngăl. Thoi kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lăm Bơtho Khôi Juăt chăl 10 trong 14 pơma thoi âu: Lu plĕnh păng lu tăl plĕnh kơjung hloh, teh păng dôm tơmam kơpal teh noh jơ̆ đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Noh lăm hla ar Bơtho Khôi Juăt đei tơbăt ăn kơ bơ̆n thoi ei. Thoi noh bơ̆n băt tơpă tơdah bơ̆n jô̆ jơ năr bơ̆n gơh kơ pơm, 'mi tŏ kial bơ̆n kư̆m gơh kơ pơm. Akâu jăn bơ̆n kư̆m đơ̆ng Kră Yang jing, jơhngơ̆m pran kư̆m đơ̆ng Kră Yang ăn, mŭk tơmam kư̆m lei lăi. Hăm lơ tơdrong nai hơdơ̆ng, wă khan đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ngăl. Lei tôm tơdrong bơ̆n đei noh jing Kră Yang Sư ăn. Kơlih thoi noh apinh 'Bok Kei-Dei tơ'blŏk inh, rim 'nu bơ̆n. Mă tơmam lăm hnam dơnŏ kư̆m tơmam đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn, wă kơ bơ̆n bơwei liơ mă trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Tơmam lăm hnam 'Bok Kei-Dei jơ̆ tơmam 'Bok Kei-Dei ăn kơ khul bơngai lui wei lăng, bơ̆n yua trŏ, 'Bok Kei-Dei tuh pŭn kơ bơ̆n. Inh roi kơ bơ̆n, bơ̆n krao khan hơnih đak iŏk đĕch mơ̆n. Hơdrol ki, noh tam mă 3 khei hơdrol ki, sư jô̆ lăng băt pơyơ̆r minh mơjĭt noh, lăm hơnih kơtă pơlei, kơtă hnam kŭm tơm bơ̆n ti, loi 12 tŏ hnam dơnŏ đĕch băt pơyơ̆r minh mơjĭt. Na dôm yơ hnam dơnŏ to na oei tam mă. Chă bơnê đĕch, kơti khan chă bơnê, bơnê kư̆m ưh kơ trŏ mơ̆n. Bơnê noh hloh lei ră. Na chă 'blŏk đĕch. Wă pơm đĕch minh mơjĭt jĭ ưh tam mă. Na noh tơdrong oei kơ'bah lăm hnam kŭm bơ̆n tơ ti, wă bơ̆n 'blŏk krao khan tơgŭm. Na mưh khan băt tơmam 'Bok Kei-Dei ăn hnam dơnŏ noh jĭ minh noh jĭ 'Bok Kei-Dei bơih, bơ̆n gơh kơ iŏk bơih, trŏ sư thoi noh, mă lei lơ hnam dơnŏ oei tam mă pơm. Kơnh phŏ mă noh chă jet gia apinh mă. Yua chia sẻ thực tơpă hloi, lu noh ưh pơ̆n, mưh pleh kơnh hŏng bơih. Bĭ inh oei iŏk 'nâu wă. Bĭ inh ăn to kơnh mưh pleh ưh pă tôm. Bơngai bơ̆n 'bơ̆t đei đon lui oei tam mă ngeh tơpă 'Bok Kei-Dei gơh pơm tôm tơdrong. Noh yua đon lui bơ̆n đĕch oei tam pơ̆n pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Tơ'blŏk bơ̆n wă bơ̆n krao khan tơgŭm tơ hnam kŭm ti, thoi noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lau bơ̆n tơchĕng hơdai pơhrăm iŏk đơ̆ng 'bok Đawit, sư bơnê kơ 'Bok Kei-Dei hơdai kon pơlei pơla sư, Hơmon mă 1, chăl 29 trong 14, thoi âu: Mă lei inh bu, păng kon pơlei pơla inh kiơ, na mă gơh đei jơhngơ̆m pơyơ̆r thoi noh? Đĭ đăng dôm tơmam tă kơ đơ̆ng Ih ăn ngăl, păng dôm tơmam mă lu nhôn pơyơ̆r ăn kơ Ih, tă kơ lĕch đơ̆ng ti Ih ngăl. Đawit sư khan thoi noh, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơpă mơ̆n, Kră Yang lăp đon lu bơngai mă băt bơnê kơ Sư. Thoi bơ̆n tơ'bôh bơngai 10 'nu 'bơm chin hei. Tơsĭn 'nu ưh kơ băt bơnê, mă lei lăm noh minh 'nu sư 'blŏk bơnê Kră Yang. Sư mơn kơ jĭ sư klaih bơih, sư wơ̆t tơrŏng năm tơ Kră Yang, tơpơ̆l tăng bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Kră Yang Sư lăp đon, Sư bơnê. Kră Yang kơ apinh: Bĭ sĭn 'nu tơ yơ, sư hăm klaih ưh, lu sư tơ yơ? Noh wă khan Kră Yang 'bôh lu sĭn 'nu noh hiơt kơ 'Bok Kei-Dei. Noh tơdrong pơhrăm ăn kơ inh hơdrol hloh, apinh 'Bok Kei-Dei tơ'blŏk kơ bơ̆n lăm tơdrong 'nâu. Noh lu bơngai jĭ chin thoi ei, klaih, klaih kơ jĭ đĕch. Mă loi lu bơ̆n, đơ̆ng năr bơ̆n lui, Kră Yang mơnat ăn đĕch, pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch, na trŏ kơ bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei ling lang lăm tôm tơdrong. Tơpă sư thoi nei, klaih đơ̆ng gah bơhngol, wă khan tơdrong yoch, đĭch yang kơnê̆ bơrngei mă. Noh tơdrong mă trŏ kơ bơ̆n bơnê kơ Sư ling lang. Noh gah tơdrong bơnê, jô̆ bơngai hlôh. Bơngai hlôh, wă khan mă 'bar 'nâu, jô̆ hlôh 'nâu wă khan băt kơ tơ'ngla chĕp tơdrong arih. 'Bok Đawit sư mơ̆n, sư khan chăl arih sư lăm ti Kră Yang. Wă khan sư băt tơpă tơ'ngla chĕp tơdrong arih sư noh Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Nei sư pơma lăm Hơri so 31 trong 15a. Chăl arih inh lăm ti Ih. Chăl arih khei năr lăm ti Kră Yang, mă 'bok Đawit sơ̆, mă bơ̆n dang ei. Thoi noh, bơ̆n athei krao khan, apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n thoi 'bok Môis krao khan lăm Hơri so 90, trong 12. Apinh Ih bơtho lu nhôn băt kơ jô̆ khei năr lu nhôn arih, wă kơ lu nhôn đei jơhngơ̆m đon hơgei. Bơ̆n tơchĕng nơ̆r 'nâu khan jô̆ khei năr. Tơdah jô̆ khei năr đĕch noh mă 'lơ̆p dang ei gơh ngăl. Minh hnăm dôm yơ, hŏk tơ hnam trưng bơih ưh kơ hơnat ôh. Mă lei ih lơ âu khan jô̆ khei năr, gơh jô̆ khei năr noh wă kơ jing bơngai hơgei noh jô̆ liơ? Lăm âu wă pơma kơ tơdrong kiơ? Bơ̆t năp 'Bok Kei-Dei tơpă kon bơngai bơ̆n tơdrong arih jăl đĕch, wih dôm yơ. Nei kơplah bơ̆n arih dang ei, bơ̆n oei gơh wih wăn bơ̆ jang Kră Yang. Mưh khan 'Bok Kei-Dei pơdrâu tơdrong arih bơ̆n bơih, mă đơ̆ng bơ̆n 'maih pă gơh bơih. Gơh jô̆ khei năr wă pơma tơdrong 'nei, bơ̆n jăl đĕch. Na yua kơ chụp lấy cơ hội bơ̆n arih 'nâu, tơ hơnăp thoi yơ dang yơ bơ̆n kơ băt, 'Bok Kei-Dei Sư băt. Kơlih tơ 'nei wă kơ bơ̆n yua iŏk jơ năr noh gơh wih wăn Kră Yang, tơdrong kiơ bơ̆n gơh pơm. Lei lăm âu trŏ thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan lăm 'Bok Bơtho chăl 9 trong 10, pơma 'bơm kơ tơdrong mă bơ̆n thoi 'bok Môis krao khan noh. Mă dôm tơdrong kiơ ih gơh pơm jang bĕ, đĭ jơhngơ̆m tôch ih kĕ. Yua kơ tơnih lôch mă ih wă năm tơ noh ưh pă đei minh tơdrong kiơ mă ih gơh jang, gơh pơm. Mă chă đon, mă gơh gei, mă kơ̆l 'ngok hlôh băt pă gơh bơih. Noh tơdrong mă tơ'blŏk kơ bơ̆n rim 'nu, đơ̆ng inh hơdrol hloh. Lei dang ei ưh kơ sĭ bơ̆n chă mong mŭk tơmam teh đak âu đĕch ôh, 'Bok Kei-Dei ưh kơ găn khă ôh. Bơ̆n arih adrin jang sa 'me rong hnam tơnŏ, đơ̆ng noh tôm mah tơgŭm bơngai nai, gơh pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei. Noh 'lơ̆ng dêh bơih. Mă lei ưh kơ dơ̆ng 'Bok Kei-Dei bơ̆n bơngai lui wă kơ bơ̆n chă mong mŭk tơmam tơ kơpal plĕnh ti kăl hloh, yua ưh kơ đei hiong hơyach hach răm. Hơwei kơ đăng đei sŏng sa mă reh, kư̆m ưh kơ đei bu gơh iŏk tông. Lăm Mathiơ chăl 6 trong 19, 20, Luka chăl 12 trong 33, pơma 'bơm kơ tơdrong noh. Lei tuch luch noh, apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơgŭm inh, rim 'nu bơ̆n, wă kơ bơ̆n lui tơpă hăm đĭ jơhngơ̆m, noh kư̆m dang bơ̆n mơdrŏng mơ̆n. Yua kơ bơ̆n hiôk 'lơ̆ng hăm Sư bơih. Mă 'bar, păng apinh Sư tơgŭm bơ̆n đei jơhngơ̆m băt bơnê kơ Sư ling lang lăm tôm tơdrong. Mă pêng, đơ̆ng noh bơ̆n athei apinh Sư tơgŭm bơ̆n đei jơhngơ̆m đon hơgei. Kơplah 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n oei arih, wă kơ bơ̆n gơh wih wăn bơ̆ jang Sư hăm đĭ jơhngơ̆m. Mă tuch luch 'nâu, rim 'nu kơ bơ̆n lăng lăng bơ̆n kơdih. Jơ năr, tơmam, tơdrong kiơ bơ̆n đei, bơ̆n yua iŏk hlôi bơih noh thoi yơ, wă kơ bơ̆n lăng ming. Tơdrong kiơ 'lơ̆ng trŏ bơih, đơ̆ng 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, wă kơ bơ̆n bơwei. Tơdrong kiơ tam mă, wă kơ bơ̆n hơmet, noh jơ bơ̆n oei gơh, wă kơ 'Bok Kei-Dei tơ'blŏk ăn bơ̆n tơ hơnăp roi 'lơ̆ng hloh. Bơ̆n hơpơi thoi 'bok Pôl, đĭ chăl arih sư 'lơ̆ng tơpăt bơ̆t anăp Kră Yang, păng bơwei đon lui sư, păng adrin bơ̆ jang Kră Yang, na đei tơdrong apah ning mônh. 'Bok Pôl sư thoi 'nei. Na ưh kơ sĭ 'bok Pôl ôh, tơdrong 'nâu kư̆m 'bơm kơ rup bơ̆n dang ei mơ̆n. Lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih, 'Bok Kei-Dei yua Pôl chih lăm Timôthê mă 'bar, chăl 4, trong 7, trong 8, inh tơ'blŏk kơ bơ̆n thoi âu. Thoi lĕ bơngai pơm linh tơblah sư hơdrin tơpă, na inh kư̆m hơdrin thoi noh mơ̆n. Đơ̆ng sơ̆ khơ̆ dang ei inh chu jang kơ 'Bok Kei-Dei truh tơ inh lôch. Kư̆m thoi bơngai pơjei băl kơdâu, sư hơdrin tôch kơ đêl đe pơkă 'mơ̆i, na sư gơh pơdơh. Na inh kư̆m lei lăi, inh kư̆m ưh kơ achăng lê̆ tơdrong lui inh. Tih gia lu bơngai kơdâu pơjei băl, dah jei bu đe apah agăl pơkao. Kră Yang Yêsu Krist sek tơlang tơpăt. Thoi noh na ning mônh Sư wă jur tơ ala teh pă 'măng dơ̆ng. Na Sư wă apah inh. Na Sư wă apah kơ inh. Tơdrong apah ei Sư wă ăn kơ đĭ đăng bơngai 'lơ̆ng tơpăt, dôm lu bơngai 'mêm kơ Sư păng chang gô Sư wă jur dơ̆ng tơ teh. Inh đŏk pă minh 'măng, tơdrong 'nâu ưh kơ sĭ 'bok Pôl đĕch, kư̆m 'bơm truh bơ̆n dang ei, inh đŏk pơming. Tơdrong apah ei Sư wă ăn kơ đĭ đăng bơngai 'lơ̆ng tơpăt, dôm lu bơngai mă 'mêm kơ Sư păng chang gô Sư wă jur dơ̆ng tơ teh. Noh nơ̆r bơ̆n chang hơmĕng. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tuh pŭn hiôk lu bơ̆n đĭ tôm ei chang.